अज्ज फ्ही में तुसें इक बार यीशु मसीह क्हानी सनाने जा दी आं। जदूं यीशु मसीह इक ग्रांऽ दा दूए ग्रांऽ गी जा दे हे ते यीशु मसीह दे कन्नै बड़ी सारी भीड़ ही। ते उत्थै इक इंसान हा जेह्का बड़ा अमीर हा, बड़ा धनी इंसान हा, और ओह् सारे लोकें कशा टैक्स लैंदा हा। ते टैक्स बी ओह् जिन्ना कोई देई सकदा हा उन्ना नेईं, ओह् मतलब लोकें गी परेशान करदा हा। ते ओह् जिन्ना नेईं बी देई पांदे हे, उʼनेंगी जलील करियै लैंदा हा। ते ओह् कद दा बड़ा ही लौह्का हा। ते उʼनें इʼयां कीता कि उंʼदा मन हा बड़ा उस बंदेआ कि में यीशु मसीह गी दिक्खी पां। तां ओह् इन्नी भीड़ बिच यीशु मसीह आवा दा हा, तां ओह् दिक्खी नेईं सकदा हा उसी। ते उʼनें इʼयां कीता कि ओह् इक बूह्टे उप्पर चढ़ी गेआ। उʼनें सोचेआ कि जेकर में थल्ले रौह्गा तां में दिक्खी नेईं पाना। ओह् फटाफट ही बूह्टे उप्पर चढ़ी गेआ ते उत्थुआं यीशु मसीह दिक्खना लग्गेआ। जदूं यीशु मसीह उत्थै आए तां यीशु मसीह ने उप्पर दिक्खेआ ते आखेआ, "हे जक्कई, फटाफट थल्ले उतर, अज्ज मिगी तेरे घर जाना ऐ।" तां ओह् बड़ा खुश होएआ ते थल्ले उतरेआ ते यीशु मसीह गी ते यीशु मसीह दे चेलें गी अपने घर लेइयै चली गेआ। ते जिʼयां ओह् उत्थें बैठे तां ओह् लग्गेआ आखना कि अज्ज तैन तकर जिन्ना में लोकें कशा उʼनेंगी जलील करियै, धोखाबाजी करियै उंʼदे शा पैसे लेते हैन, तां में उंʼदा सारा चार गुणा बापस दिंदा आं उʼनेंगी। मिगी नेईं चाहिदा। तां प्रभु यीशु मसीह आखदे हैन कि अज्ज इस घर बिच शांति आई ऐ, उद्धार होआ ऐ। ओह् जेह्का इन्ना धोखेबाज इंसान हा, सारें गी जलील करने आह्ला हा, तां उʼनें अपना सारा किश गरीबें गी बंडी ओड़ेआ। ते जिंʼदे कशा उʼनें धोखे नै लेता आया हा जां जबरदस्ती करियै, तां उʼनेंगी बी बापस देई ओड़ेआ, उंʼदा चार गुणा बापस दित्ता उʼनेंगी, बधाइयै दित्ता। जिंʼदे शा घट्ट बी लेता हा तां उʼनेंगी बी बधाइयै दित्ता उʼनें। तां यीशु मसीह साढ़े दिलै गी दिखदा ऐ। ओह् उʼन्नै बड़े सारे पाप कीते हे, बड़े सारे लोकें दियां बददुआं लेतियां हियां, लेकिन जदूं उʼन्नै सच्चे मन थमां प्रभु यीशु मसीह गी परमेश्वर मन्नेआ, यीशु मसीह उप्पर भरोसा कीता, तां उंʼदा दिल इकदम ही बदली गेआ, उंʼदी पिछली जिंदगी इकदम ही बदली गेई। ओह् इक दया करने आह्ला इंसान बनी गेआ। ओह् इकदम ही चेंज होई गेआ। उसी हर इक इंसान उप्पर तरस लग्गेआ औना कि में गलत कीता ऐ। उʼनें पछतावा कीता कि में गलत कीता ऐ, में सारा किश उʼनेंगी दिंदा आं बापस, तां उʼनें इʼयां गै कीता। ते प्रभु यीशु मसीह बी एह् सारियां चीजां दिक्खियै बड़े गै खुश होए ते उस बंदे कन्नै उत्थै बेहियै नुहाड़े घर यीशु मसीह ने रुट्टी खाद्धी। अस इत्थै एह् बी दिक्खी सकदे हैन कि ओह् इंसान जेह्का लौह्के कद दा हा, तां ओह् सारे दुनिया दियां नजरी बिच बुरा हा, की के ओह् टैक्स लैंदा हा, तां उसी सारे लोक बुरा समझदे हे। ते सच्च ओह् पापी हा, लेकिन परमेश्वर पापियें कन्नै बी प्यार उन्ना ही करदा जिन्ना ओह् धर्मियें कन्नै करदा। परमेश्वर आखदा ऐ कि तुस अपने पाप छुड़ी देओ, अपने पापें कशा मन फराओ, तां परमेश्वर असेंगी क्षमा करदा ऐ। अज्ज में तुसेंगी एह् आखना चांह्दी आं कि जेकर असेंगी बी लगदा ऐ कि हर इक इंसान असेंगी बुरा समझदा, असेंगी पसंद नेईं करदा ऐ, तां अस यीशु मसीह कश आऊं और अपने पापें शा तौबा करूं ते यीशु मसीह उप्पर भरोसा रक्खूं। ते जिʼयां उसी बंदे गी इज्जत मिली, परमेश्वर दा प्यार मिलेआ, उʼआं गै अज्ज असेंगी बी मिली सकदा ऐ, की के परमेश्वर साढ़े दिलै गी दिखदा ऐ, ओह् साढ़ी शकली, साढ़े पापें गी नेईं गिनदा ऐ। जदूं अस सच्चे मनै कन्नै परमेश्वर गी आखदे हैन कि परमेश्वर, अज्ज थमां बस में पाप नेईं करगा, तू मेरी मदद कर कि में इʼनें पापें थमां अलग होई पां, तां सचमुच यीशु मसीह हर इक इंसान दी मदद करदे हैन। ते तुस बी विश्वास करो ते तुस बी अपनियें हालातें बिच्चा, अपनियें चीजें बिच्चा निकलना चांह्दे ओ, जेह्कियां तुस सोचदे ओ कि अस नेईं करो, लेकिन बार-बार उʼनें चीजें बिच ढेई जंदे ओ, तां अज्ज आओ, यीशु मसीह कश आखो, "यीशु मसीह, अस नेईं करना चांह्दे आं, तू साढ़ी मदद कर, जिʼयां तू उस इंसान दी कीती।" तां ओह् थुआढ़ी बी मदद करो, तुस बी विश्वास करो।